استاد، بوشت، بوشت، بوشت۔ پو استاد، ای چی ئے؟ ٹرکی، کلوزری، زمبادی؟ ای گاڑی زمبادی۔ ای تو وت بنائیتا؟ ای یکی اسلام آباد ہم تو برات ما اور تو آنگو۔ ایشی چو کروڑا تو بنائیتا؟ ابراہیم، ایشا واسطہ ہم 16، 17 لکھ کی وارتا شیا۔ 16، 17 لکھ؟ بھائی نکنے؟ با، نکی کہ ما پر میں لا پا میں چی بھائی، نو کی چیز دی نا۔ تو چی چی ڈرام جتا؟ ایشی ما جتا، برا، ما 16، 90 جتا ڈرام، آؤ۔ 90 ڈرام؟ آؤ، کوری آؤ۔ او جہازی نا۔ ای کارا آؤ۔ بلے شے تو ویل چوٹ ایں۔ جا کام تھا نا۔ تپا اس نے جا منو ما، اللہ تو پرواہ نہیں۔ گڑا ای لیٹ پشتا تو جتا؟ لیٹ دیم اشو بھائی، بڑی چیز بھی من تو بڑے رائے دن دی نا، رائے واسطہ۔ اچھا، رائے واسطہ۔ رائے واسطہ برات ہے، آؤ۔ دیما گڑا تر گاڑی جا، گاڑیاں گندے؟ ارے، ارے، پتہ دے لیٹ چاری من پہ کھاتے تو برات ہے، آؤ۔ او شاکی بلے سخت مضبوط ایں، گندے نا۔ برابر ایں، آؤ۔ جہازی شاکی تو جتا۔ برابر ایں، آؤ، برابر ایں۔ ادھر چی؟ ہاں۔ یہ اس کی بلوچ قوم ایسے یادگار چیز دی۔ بلے ای امریکہ نمبر پلیٹ تو جتا اوڑا۔ ای کاغذ اسے؟ ہاں۔ ای کاغذ ہے بھی، دیکھ، دن، ایک تو گوارا تھا، ہمیں یار تھا، ہمیں جیسا شوق اور تر گاجر جند گری آوڑی نا گو۔ ہاں، یہ پتہ دکان تھی پر مردم۔ اچھا، دوری کنے؟ ہاں، ادھر آنی دکان تھی پر۔ اور بھائی نہ کنے گاڑیا؟ ہاں، نکی برا تو سے آگو تو لوٹے مردم مجبوری تو کا تو رات ہے۔ رات ہے، اس کا تو کیا پتہ، اللہ لوگ کہہ رہے مسیح تھی۔ تو بلائیں باری جتا بزاں تو۔ شابا۔ انگاڑی ہمیشی۔ اور تو بھائی بکن نا، بیٹا گمے گما۔ آؤ تو شے؟ آؤ۔ ما برات ما پر، برات وائے رامی گو تو براتے۔ مسئلہ ہی نہیں، تو دیکھ گاڑی بزور نا۔ آؤ، آؤ، شری، شری، میں یہ بس انو مرا ون جا گئی ہے۔ آؤ، ہاں۔ اور پتہ حالی بھی ہوتی لوگ کو جا، ہاں۔ میں لوگ بس ادا، ادا تو بیا تو بس من گندے۔ شری تو برو تی بارہ گڑا لائن پدا بیا گڑا بس شری، شری، نا۔ بس شری۔ تو پدا کجا شما بیا؟ ما بس ہم تو پونے بجن ما کائیں شر نا۔ بس شری، شری، شری۔ بس چھٹی تے چلو، گڑا اللہ حوالے۔